Kalau Mbak, lampa-lampa tiap hari. Lampa-lampa tiap hari. Iya. Kalau au ma, Mbak? Tiap hari. Ah, kemarin sehari ma. Pila mbua rekam? Sabua. Sabua pa? Ini na sato'i ja si, na mboto pa, Mbak. Sabua cilaka. Ya. Hah? Dua-dua. Sabua aja. Oh. Iya, iya, iya. Wati loa kadua mbua? Harus si sabua pa? Iya, harus sabua. Cou ku ngara dou na ya? Hah? Cou ku ngara ari ma? Dong, tetap. Ada Nuri ka, ika. Ika desa Nuri, ika. Ila nahu bade. Ila, ika desa apa Dewa? Ila ika, ika desa apa Dewa? Wi pasti nang. Ding aja. Alai, kecewa ika. Ika, kecewa mati ika. Ika. Ika desa apa Dewa? Bune laona la Har ka? La Har ka, bune laona la Har ka? Aha, apa bade? Ne'e di la Har, au miro. La Har. Weha au la Har, malu. La Har.